Hello friends, good morning, welcome back to my channel. ତ ଆଜ୍ ହଉଛେ ନୂଆଖାଇ, ପଶ୍ଚିମ ଓଡ଼ିଶାର ସବକନୁ ବଡ଼ ପରବ। ତ ଆପଣମାନକେ ନୂଆଖାଇର ବହୁତ ବହୁତ ଶୁଭେଚ୍ଛା ଆଉ ନୂଆଖାଇ ଜୁହାର। ଆଉ ଏଇଟା ମୋର ବହେନ ମାନେ ବସିଛନ୍ ଆଉ ଏଇଟା ମୋର ଭାଞ୍ଜି ହେ। ନୂଆଖାଇ ଜୁହାର କହ ରେ। ନୂଆଖାଇ ଜୁହାର। ଜୁହାର, ଜୁହାର। ତ ଆଜ୍ ଜବରଦସ୍ତିର ଜୁହାର ଜୁହାର କରଉଛେ ଲେଖେ ଲାଗଲାନ। ଆଉ ଆଜ୍ ନୂଆଖାଇ ଆମେ ବନଉଛୁଁ, ତ ଏଇଟା ଆମେ ରେଡି ହେଇଯାଇଛୁଁ, ସମସ୍ତେ ଗାଧି ବୁଡ଼ିକିନା ରେଡି ଅଛୁଁ। ଆଉ ଏଇଟା ଆମର ଭାଞ୍ଜି ଛୁଆ, ଭାଞ୍ଜି କହିଲେ ମୋର ଦିଦିଙ୍କର ବେଟି ହେ, ଦିଦିଙ୍କର ବେଟି, ତ ଆମର ବି ବେଟି। ଆଉ ଗୁଗଲି, ତାର ନାଁ ହଉଛେ ଗୁଗଲି। ତ ଆମେ ସମସ୍ତେ ନୂଆଖାଇ ମାନୁଛୁଁ ଆଜ୍, ତାଙ୍କର ନେ ନି ମାନବାର ଆଜ୍, ତ ହେଥିର୍ଲାଗି ସେ ଆମର ଆଡ଼େ ପଲେଇ ଆସିଛେ ବୁଲି କାଞ୍ଜେ। ତ ଆଜ୍ କେନ୍ତା ଆମେ ନୂଆଖାଇ ମାନୁଛୁଁ, ହେଟା ଭିଡିଓ ଆଜ୍ ମୁଇଁ ବନାବି। ତ ଷ୍ଟେ ଟ୍ୟୁନ୍, ଆଉ ସବୁ କିଛି ଦେଖମା, ପିଠାପଣା ବି କାଣା ହେଇଛି ଆଜ୍। ବେଶୀ କିଛି ପିଠାପଣା ତ... ସ୍କିପ୍ ନି କରବ ଭିଡିଓ କେ। ଭିଡିଓ ଛାଡ଼ିକି ଭାଗି ନି ଦବ। ହଁ, ସବେ ଭାଗି ଦେସନ୍ ନି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ତ ମୋର ଭ୍ୟୁଜ ନି ଆଇବାର ପରେ। ଚଲୋ, ଚଲୋ, ହେଲା, ହେଲା, ଚଲୋ, ଚଲୋ। ଆଗେ ଦେଖ, ଆଗେ। ତ ଆଗେର ଭିଡିଓ ଦେଖୁଥାଅ, ଆଉ ମୋର ଚେନାଲ କେ ଯଦି ସବସ୍କ୍ରାଇବ ନି କରି, ତ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିଦିଅ, ଆଉ ଲାଇକ୍ ଆଉ କମେଣ୍ଟ ତ ଜରୁର କରିଦିଅ। ନୂଆଖାଇ ଜୁହାର ହେଲେ କହିଦିଅ କମେଣ୍ଟରେ, ଆଉ କାଇଁ ଦରକାର? ଓକେ, ଠିକ ଅଛି। ତ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଆସି ଯାଇଛେ କିଚେନ ରୁମ କେ, ଆଉ ବହୁତ ଗରମ ଟେ ଲାଗୁଛେ, ତ ଏଇଟା ଖୋସା କରିଦେଇଛେ, ଖୁଲି ଯାଉଛେ। ତ ଏଇଟା ମୋର ମା ବନଉଛେ, ଏଇଟା ଦେଖନ୍ କାଁ ବନଉଛନ୍, କାଁ ହେ ଏଇଟା? ସୁଜି କାକରା ପିଠା। ଖାକରା ପିଠା ବନଉଛେ ଏବେ ଏଇଟା। ଏଇଟା ଅଲରେଡି ବନା ହେଇକିନା ରଖା ହେଇଛେ, ଏଇଟାକେ ଛଣା ହଉଛେ ଏନେ। ଆଉ କାଁ କାଁ ବନବା ବଲା ଅଛେ। ମୁଇଁ ଟିକେ ଅଟା ବେଲିକିନା ରଖିଥିଲି, ପୁଡ଼ି ବନାମା କହିକିନା, ଦେଖୁଁ ବନେଇ ପାରୁଛି। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁଛ, ଟିକେ ପୂଜା ପୂଜି ସରଲା, ପୂଜା ପୂଜି ସରିଛେ କି ନି, ଏଇଟା ଆସିଲା ଫ୍ରୁଟ୍ସ ଖାଇ କାଞ୍ଜେ କେନ୍ତା ହେଇଯାଉଛେ। ହେଲେ ନି ରାନ୍ଧୁଛି, ଖୋଜୁଛେ। ଖାଲି ସବୁବେଲେ ଖାଇବି ଖାଇବି ହଉଥିସି। ହେଲା ୟାର, କ୍ୟାମେରା କେ ତ ବନ୍ଦ କର ୟାର। ମୁଇଁ ମୋଟା ଅଛେ, କିନ୍ତୁ ଲୋକ ମାନେ ବେଶୀ ଖାସନ୍ ମୋର୍ ନୁ। ଦେଖ। ତ ମୁଇଁ ବି ତ ମୋଟା। ଦେଖ। ହଁ, ଦେଖେଇ ହଉଛେ। ଆଉ ଇଟାକେ କିଛି ନି, ମୋର୍ କ୍ୟାମେରା ହିଁ ହେବାର ଅଛି ଇଟାକେ। ତ ଇଟା ଆମେ ଭେଲୁଆ ପତରରେ କେନ୍ତା ଆମର୍ ପିଠାପଣା ମତଲବ ହେଇଯାଇଛେ, ଆଉ ଇଟା ପୂଜା କରାହେଇଛେ, ସେ ପିଠାଟାକେ ଆମେ ଖାଉଛୁଁ। ଆଉ ଇ ନନିଟା ତ ଆମର୍ ମାନେ ଘରର୍ ନୁହେଁ ନା, ଆମେ ଇଟା ଦିଦିକେ ବାହା କରିସାରିଛୁଁ, ତ ସେ ଥାଲିରେ ଖାଉଛେ, ପ୍ଲେଟରେ। ବେଲେ ସେ କହୁଛେ, "ମତେ କାଁ ଯେ ପତରରେ ନି ଦେଲ, ମତେ କାଁ ଯେ ନଡ଼ିଆ ନି ଦେଇ, ମତେ କାଁ ଯେ ସେ ଚକେଲ ନି ଦେଇ, ମତେ ଖାଲି କେଲା ଦେଇ ଦେଇଛ, ଆଉ ଆପେଲ ଦେଇ ଦେଇଛ, ଆଉ ପିଠା ଖାଲି ଦେଇ ଦେଇଛ, ମତେ ନଡ଼ିଆ ନି ଦେଇ ତମେ ଗିରା," କହୁଛେ। ବାକି ସେ ଛୁଆ ଲୋକ୍ କାଇଁ ଜାନିଛେ କି ମାନେ ଏନ୍ତା ପୂଜାର ଜିନିଷ୍ ଯେନ୍ଟା ଥିସି, ଏଇଟା ପିତୃ ମାନେ ପୂଜା କରାହେସି ଆମର୍ ଆଡ଼େ, ତ ସେଟା ନି ଦିଆଯିସି। ତ ତାପରେ ସେ କହିଲି ବେଲେ ବୁଝିଗଲା ଜଲ୍ଦି। ତାପରେ ଇଟା ଆମେ ନୂଆ ଖାଉଛୁଁ ଆଉ ଦେଖି ତ ପାରୁଥିବେ। ଆଉ ତାର୍ ନଜର ଖାଲି କ୍ୟାମେରା ଉପରେ, ତାର୍ ନଜର ଦେଖୁନ। ଆଉ ତ ଏଖେନ୍ ଆମେ ବନଉଛୁଁ ପୁଡ଼ି। ପୁଡ଼ି ବନଉଛୁଁ ଯେ ପୁଡ଼ି ବେଲୁଛେଁ ମୁଇଁ, ଇହାଁ ବନାଉ। ଛାନବାର୍ ଲାଗି ଅଲଗା ଲୋକ୍। ଗୋଲ ନି ହଉଛେ ମୋର୍ ପୁଡ଼ି। ଗୋଲ ନି ହଉଛେ ମୋର୍ ପୁଡ଼ି। ପୁଡ଼ି ଛଣା ହଉଛେ ଏଦେ। ଆମର୍ ମିକି ପୁଡ଼ି ଛାନୁଛେ। ହଁ, ଏଇଟା ଆମର ଏତ୍କି ପୁଡ଼ି ଛଣା ହେଇଗଲାନ। ଆଉ ଏଇଟା କାକରା ପିଠା ବି ଆମର ରେଡି ଅଛେ, ଆହୁରି ବି ବନା ହେବା। ତ ମୁଇଁ ଏଖେନ୍ ଯିସି ମୋର୍ ସବଜି ପତର କାଟସି, ପନିର ଟିକେ ବନାମା, ହେଲା। ତ ଚାଲ ପନିର ନେଇକିନା ଆଏସି। ତ ଗାଇସ୍, ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ସରିଛେ, ଏଖେନ୍ ମୁଇଁ ଖାଇବାର୍ ବାଲା ଅଛେ। ତ କାଏଁ କାଏଁ ବନେଇଛେ ମୁଇଁ ଆପଣକେ ଦେଖଉଛେ, ହେଲା। ତ ଇ ସବୁ ଆଇଟମ୍ ବନିଛେ। ଏଟା ଆମର ଭାତ, ତାପରେ ଭେଣ୍ଡି ଭଜା, ପୁଡ଼ି, ଏଟା ପନିର ତରକାରୀ, ମାନେ ପନିର ଟିକ୍କା ମସାଲା ଟାଇପ୍ର ବନେଇଛେ ମୁଇଁ। ଏଟା ଦାଇଲ, ଆଉ ଏଟା ଆମର କାଏଁ କହେସନ୍, କାଏଁ ଖାଖରା। ଦେନ୍ ଏଇଟା ହଉଛେ ସାଲାଡ। ଆଉ ଏଇଟା ଆମର କ୍ଷୀରି ଆଉ ଗୁଲାବ ଜାମୁନ। ତ ଏତ୍କିଟା ମୁଇଁ ବନେଇଛେଁ। ଆଉ ରାତିରେ ଫିର୍ କାଏଁ ବନବା ଯେ କିଏ ଜାନିଛେ, ରାତି ଲାଗି ବି ହେଇଯିବା, ବାକି ଆଉ କାଏଁ କାଏଁ ବି ଆଇଟମ୍ ମିଲିଯିବା ହେଲେ ଭଲ୍ କଥା ଆଉ। ତ ଚାଲ ମୁଇଁ ଖାଇବାର ଷ୍ଟାର୍ଟ କରସି। 3 ବାଜିଗଲାନ, ଏଖେନ୍ ତକ୍ ନିହା ଖାଏଁ, ବାକି ସଭେ ତ ଖାଇ ସାରିଦେଲେନ। ଗରମରେ ଏତେ ଗହଦୁଥିଲି ଯେ ମୁଇଁ ନି ଖାଇଲି। ମୁଇଁ ଭାବଲି କି ପରେ ଟିକେ ଖାଇମା, ଟିକେ ହାୱା ଫାୱା ଖାଇନେସୁ ପହେଲା। ତ ଏଖେନ୍ ଟିକେ ଠିକ୍ ଲାଗୁଛେ, ବେଲେ ଚାଲ ଖାଇବାର ଷ୍ଟାର୍ଟ କରସି। ଓକେ। ଇଟା ଆମର ମିକି ଭିଡିଓ ବନଉଛେ। ମୁଇଁ ଏତ୍କି ସାରା ଖାଇ ବି ନି ପାରେ, ମୁଇଁ ଜାନିଛେଁ। ହେଥିର୍ଲାଗି ତାକେ ଭିଡିଓ ବନେଇ କାଞ୍ଜେ ଡାକଲି। ଆଉ ତାପରେ ସାଙ୍ଗେ ଦୁଇଟା ମିଶିକିନା ଖାଇଲୁ। ଫିର୍ ଇଟା ସଞ୍ଜ ବେଲେ ଆମେ ବାହାରକେ ଯାଇଥିଲୁ। ଆମେ ବାହାରେ ଆଇସ୍କ୍ରିମ୍ ଖାଇ କାଞ୍ଜେ ଯାଇଛୁ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆମେ ନୂଆ ତ ଖାଇଦେଲା, ଆଉ ନୂଆ ଖାଇ ସାରିଲା ପରେ ଆଉ କାଏଁ ଅଛେ? ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ବି ହେଇଟା ହିଁ ହେବା, ଆଉ କିଛି ନୂଆ ତ ନି ହୁଏ। କାଁଯେକି ମୁଇଁ ଲେଟ୍ ହିଁ ରାନ୍ଧିଥିଲି, ତ ହେଇଟା ହିଁ ଆମେ ଏଖେନ୍ ଫିର୍ ସେ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ବି, ମତଲବ, ଡିନର ବି ଆମର ହେଇଟା ହିଁ ହେବା। ତ ଆଜିର ଭିଡିଓ ଏତ୍କି ହିଁ, ଆଉ ମୁଇଁ ଡ୍ରେସ୍ ଚେଞ୍ଜ ବି କରି ପକେଇଛେଁ, କାଁଯେକି ହେଇଗଲାନ ନାଇଟ୍ ଟାଇମ୍, ଏଖେନ୍ ଖାନା ପିନା ଖାଇକିନା ଶୋଇବାର ଅଛେ। ବହୁତ ଥକି ଯାଇଛେ ମୁଇଁ ଆଜ୍, ଏତ୍କି ସାରା ଜିନିଷ୍ ବନଉ ବନଉ ବ୍ୟାଣ୍ଡ ବାଜିଗଲା ମୋର୍, ତ ହେଥିଲାଗି ମୁଇଁ ଥକି ଯାଇଛେ। ତ ଆଜିର ଭିଡିଓ ଏତ୍କି ହିଁ, ଆଉ ଯଦି ଆପଣକେ ମୋର୍ ଭିଡିଓ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗଲା, ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ କେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ, ଆଉ ନୂଆ ଭିଡିଓ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ତ କରିକି ହିଁ ପଡ଼ବା, ତ କରିଦେବେ। Thank you for watching my video. Bye.